Neli B News 7 along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. BLO kechokche ajok Chothar arong arat atum ke-ongdung arat atum ke voter list along amen kavesi ke-onglang. West Karbi Anglong Kheroni PS kaparlo Chothar Ronghang arong, Phangcho arong, Ingti arong, Longdang along kadokave pangrumpet pen bang pharo kethom phli anbak doji. Labangso angbong pen pini APHLC asong ahin pen voter ID card kasemarpi along asomar bang kethom, komatne ke asomar bang hini lapuson atum si ke-ongdung atum ke klangdunlo. Lasi labangso along ke BLO si kechokche si klangponlo. Labangso aphuthak akethe akeding atum kelangdunji aphan si haladak arat atum choningripon. Alanglitum pherangke atum angno nangkapachinidun alamthe le arju-ik sinang. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Aphrangsi pini ladak Sotro Ronghang arong, Phangcho arong, Sona Tisso arong, la rong phom rong phli arong along nelitum nanghumri kevang. Along nanglitum media mate pherangke klembangphu atum nangkahumri un thek, laso asai along nangpachiton thek apot pherangke klembangphu atum aphan an pusitame nelitum ahin pen kachoro pi pajirlo kechengsi, lasi alanglitum aphan aphrang along anose pathek pare nangpo arnam hirjume hangpilo media klembangphu atum aphan an pusitame. Lasi pini nelitum dak Sotro ahavar mate arong along nangkahumri kevang abang ke ason helo. Dak penang an a-Karbi arong dak do, sar bang phli bang pho lason arong dak do-iklang lapen adon abang ke 90 house athak doji. Laso angbong along ilitum a-Karbi akhei atum mo anta voter ID kave atum dopiklang. Voter ID kave atum dopiklang ladak pini nelitum kelongpon pusitame dak la don 70 pen angbong pen ladak bang 40 sose lang aphai kelongpon voter ID kave atum. Lasi la bang 40 sose lang bangphu bangphi atum aphan voter ID along kethapponji aphan pusitame nelitum APHLC ahin pen abang ke alanglitum aphan cherap chetodunpo pusi laso arong nelitum nanghumri vanglo. Lasi lapen ladak arong arat atum pusitame nangchetodunlo. Kaprek kaprek ason along amung along an pusitame lapen la non voter ID kasemarji along pusitame alanglitum nangcherap chetodunlo. Ajahak atum ke voter ID kave atum do-olang, asonsi do-olang, arta abang ke ningkan 40, ningkan 50 ason le-etlo. Asomar ta bang kethom, bang phli, lapen aso, asopo atum, aso amun chanjai chanjai atum pusitame laso ahavar along mo anta voter ID kave atum dopiklang. Lasi ilitum BLO keklembangphu atum pusitame sapso kapangkre ason dokok tahailo mane, mate dak arong asor ta tong kachetodun-edet lason tong dokoklo ne, labang nelitum uram thek-o de, sitame pini nelitum APHLC asong pen abang ke alanglitum la voter ID kave atum aphan an abang ke kapalongpiji aphan nelitum cherap chetodunlo. Hok lo dak ke nelitum dak Sotro ahavar bangphu an voter ID ave atum anta, mane nangli puta dak si dak nelitum anta bang 50, 50 bang arta dolo, nang puta along nelitum chodang pen ako apis tu aso chanjai aso amun ta dolo. Puthot ta hala ta hala lang aso lo ta long phe dun po. Te ID dolo ma po po ave. Te ni pa pu atum ave dan ke ave na kok lo. Aso thaksi non itum Asia media atum vanglo, itum chok lo, pen dak rong chabang thok bang thok bang duk. Bang song bang kanan cherap chetodunlo, pen nangtum ta nangklem ti pamenaji, dak Sotro ahavar pen nelitum aphan peklar bong pen nangtum aphan ta media atum ta ning aronglo, pen nelitum ta ning angsam dokoklo po, ansi nelitum ta ningkan 50, 50 angbong osomar arta ave angsisi nangkok dolo. Pen non neli puram ja neli supu honda pathak lo. Halatum bek em tuang po. Ya ta bela. Yo na abuyok belang po. Hala bang khai langdam pute ningkan ke phok ke chogang bongtam bag ai di do. Laso asaksi jumlah ke paposi Karbi atum ke abu jalo ma. Abu jalo koi ke dak bujok po. Isi bujok po. Nangtum Sotro haba ke aphai abi. Ong e. Buwa bhuda se sanchal abi po. Abi na koi. Di tum na tum abi na ke. Na we se ke polo. Bag am ni. Puta long de lang, puta long de lang, puta alang di bang son tadi tum chehok parji. Non aplang MP puno MLA puno kece MDC pano. Peno puta di tum hadak lang thalong ka jolung le ta tum kok dolo bang hoka bang di tum kok dolo. Ada pining ke MP ke jolung chila. Laso asaksi non pining non pini ke kam ada mu MLA ke jolung thanang pusi di tum ning kachehok damlo. Laso lo. Ajalo netum ke. Non la kelong netum anta long penang po. Non MLA ta jok nang po. Halo. Mala ansi neli birta ta kangton ikolo kalo. Tangte pini birta ke la-an si ington ikoklo. Dome thakme kurvangthu kardom.